سلام علیک فنکار، چے حال؟ جوڑ وش برابر، طبیعت تی وش؟ تا یار نئے میسج جواب کنے اور نئے تو شاعراں یار جانا دیم دے، یہ وڑ نئے، صحیح نہ، یہ گلوکاری نئے تا کنگا ہے۔ باقی ترا ہم بھی شاباش ہے، من تی براس بوتوں تی عزت آرا کرتا۔ صحیح، تو تی عزت آ و نہ زان، تی پوسٹر مردوں کانٹا بجو، تی بیں گروپاں یلا بدن، باقی سنگت سرفت بن، پدا ترا شاعر نہ دیاں، گڑا سیدھا ہے بھائی، صحیح ہے نا؟ یہ من تی براسی چارتا، من تی احترام را کرتا، تا یک بے احترامیں، بے عزتی مردمے۔ صحیح ہے نا؟ تی زبان وشیں، واقعی گپا وشیں نہ جنے، بلے تی دلتا ہچ غیرت نہیں۔ صحیح ہے نا؟ یہ وڑ نہ ہے۔ مردم براسی کن، چی کن، گڑا میسج چاری جواب دارا۔ بیتی شاعر اے ٹیما کائیں۔ ما پیسہ داتا شاعرانی واسطہ۔ یہ نہیں کہ تا ما پا براسی، پا پنڈگی، ما شاعران جنگ آئے۔ صحیح ہے نا؟ یہ وڑ نہ ہے۔ اگر شاعران جنے، سیدھا اسرا بجن، اگر جنگی نہ، گڑا تو انہیں سیدھا جواب دے۔ منی شاعر جنگ نہ با، تی شاعر جنگ نہ با، من ترا گڑا پدا پیسہ ہیں گتا کنی نہ کنی۔ صحیح ہے نا؟ انو تو کوئٹہ بلکہ ریکارڈنگ بوتگے۔ منی جند دو سائے سنگت ہمودا بوتا۔ من اشتگی اشتا روان تی پیسہ ہیں گرنے۔ اور پدا من گوشتا، نا، بلے یار، براسیں مردمے، فائدگ نے۔ ہمودا کوئٹہ تا بچکان ترا پیسہ نہ گے، نہ گے۔ باقی تا وت وتی عزت نہ زان، من پر تو باز تی عزت را کرتا، صحیح نہ، یہ وڑ نہ، یہ وڑ مکن، ہو۔ باندا تی پوسٹر کانٹا بجنی، یا تو کوئٹہ ریکارڈنگ بیا، یا ہمودا ریکارڈنگ جگہ۔ من دو سائے مردم دیم بدی، بلکہ تی بے عزتی بکنائنی۔ گڑا تا پدا وتی بے عزتی وش بیا، چی وا؟ اگاں شاعر جنگ نہ بہ، من سیدھا بگو، اللہ بش، من بیتی شاعراں نہ جنی۔ من واحد ہیں، من تی بلوچی زبان واحد ہیں۔ من تی گوڑ دوبارہ ہم بھی ترا نہ گوشیں بھی منی شاعراں بجو۔ صحیح ہے نا؟ یہ وڑ نہ، روچے تا یک وڑے وشے، یہ وڑے، یک کے وشے، یہ وڑے۔ انو تو کیسٹ شاعرات تا، من شاعراں چٹے نہ چارتا، منی شاعر گون نہ۔ السلام علیکم، گروپ سنگت و براساں وش سلامت، اللہ شمرا سلامت کن۔ اور یہ پوسٹر ہے، یہ منی وائس ہے، باقی دیما شیئر کنان کنے۔ اور ہمیں گلوکار سرا بروتیں، گلوکار بہوش کن۔ اور پدا گڑا سرپد بیتیں۔ تقریباً اشرا من 2020 ہشت ماہ چار شعر پیسہ داتگن، تنے وقتی میں شعران ریکارڈنگ کن، دگہ ما میسج دی میسج جواب نہ داں۔ انو چار کیسٹ شعر آتگ، آ وخت نوشتی کہ عیدا رند جنی۔ چہ عیدا رند انو یہ سلامتی گونڈیں عید گوشتگی، نو ٹوئیں عید بوتا۔ تنے وقتی میں شاعران جن ریکارڈنگ نہ کن، نہ ہمرا حال دم بھی شما شاعران میں یہ ٹیم آتا ریلیز کنی، یہ ٹیم جنینش۔ اور وہاں حال دیگا چہ بیزار نے، واٹس ایپ میسج نہ چاری، فون چست نہ کن۔ واقعی اما اشرا پیسہ داتا، یہ نہیں کہ اما واسطہ براسی جاؤں۔ اور باقی منی یہ میسج دیما تا شیئر کنے، یہ یک بے حیائے، یک کمینہ ہے مردمی، بے عزتی گلوکار چشیں کار نہ کن کہ یہ کنگا ہیں۔ ما اشی عزت را باز کرتا۔ نو سال پورا شاعرانا اور باقی شاعرانا ریکارڈنگ کن، نئے حال حوال کن۔ تانکہ تئے میسج ہمیشی کرا سر بھی بیتیں اور ہمیں پوسٹر ہم کانٹا جتا۔ اور ہمیں پوسٹر بھی سر بھی بیتیں، من اللہ بش غمگین ہوں۔ ٹھیک ہے، ہر سنگتی کرا چے یہ پوسٹر آتے ہیں، دیما گروپاں ایڈمن صاحب شیئر کنا کریں کہ تانکہ تب لے اشی کرا سر بھی بھی، یہ کمینہ ہے، بے غیرت ہے، بے عزت ہے، یہ گلوکارے نہ ہے، ایک بے حیائے، بے غیرت ہے۔ مردم، مردم شاعر جنگ نہ بھی، مردم، مردم کو حال والا کن بھی، یہ تی شاعرانی ٹیم ٹیبلاں، یہ ٹیماں من شاعراں تی جنی۔ بیزاریں ٹیم و ٹیبل دے گا چے شاعراں جنگا چے، جند مرد حال والا نہ کن کہ یہ مرد آ وقت منا پیسہ داتگاں پر شاعرانی خاطرہ، چونیں کہ ما رنگا پگنو کو آرام پیسہ داتا۔ ٹھیک ہے نا، یہ سال پورا ہیں، چار شاعر پیسہ ہیں منی ہمیشی کرا، باقی شاعر نہ جتگاں۔ ٹھیک ہے، منی میسج دیما بریں حضرت، میسج سک مزن بو، یہ کمینہ ہیں کرا سر بھی، منت وارم سنگتانی۔